Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe meurumpok keulayi nibak beungoh nyoe deungon Abu Laôt dari Kabupaten Nagan Raya. Lôn ingin mempertanyakan kepada Nasir Usman nyang teuga that ôk-ôk di luwa nanggroe nyan. Jadi kah kahina sabe perjuangan-perjuangan kamoe di masa konflik? Jadi, seulama kah inan di luwa nanggroe, hai Nasir Usman, peue nyang ka lheueh that hase kah kapeujuang keu bansa Aceh inoe? Kah Nasir Usman, bék Lamiek teuriak Lamiek, bék PKI teuriak PKI. Meunyoe na beuhe kah kawoe keunoe u nanggroe, meunyoe na aneuëk buah kah inoe di Aceh, kakeurahkan aneuëk buah kah siab kamoe hadapi. Bék kah kahina perjuangan kamoe inoe di Aceh. Bék kahina inoe perjuangan bansa Aceh. Kapeugah kah keuneuk cok Aceh meurdeka, hai Nasir Usman, ulée botak haram jadah. Tapi, perjuangan-perjuangan bansa Aceh, jipeuék bandera kapeugah Lamiek, hana jipeuék bandera kapeugah Lamiek cit. Peue maksud kah? Kah nyan Nasir Usman, ureuëng dibayeue kah? Kapeugah droe perjuangan Aceh meurdeka, kah ureuëng dibayeue lé kafé-kafé laknatullah nyang akan meumeucahkan beulah bansa Aceh inoe di Aceh. Inan i luwa nanggroe beuhe kah ka ôk-ôk inan ulée botak, hai tuha haram jadah. Ikah ka tuha, hai Nasir Usman, beusadari droe watée kakheun keu gob. Watée dibalah kheun keu kah, Nasir Usman haram jadah, meungamuk kah. Pat aneuëk buah kah inoe di Aceh? Lôn tantang aneuëk buah kah inoe di Aceh. Meunyoe na teugeue kreh kah, meunyoe na ié kreh kah, hai Nasir Usman, kawoe u nanggroe, kawoe u Aceh. Bék ka ôk-ôk inan i luwa nanggroe. Beuhe kah peuék-peuék bandera inan, peudeuh bak YouTube inan i luwa nanggroe, keunoe u Aceh. Peugah droe perjuangan Aceh meurdeka haram jadah kah. Keu bansa inoe kapeugah Lamiek, Lamiek ma kah? Lamiek ku kah? Nyang keu kah bijéh-bijéh PKI laknatullah. Kakheun teuk gob bijéh PKI, kakheun teuk gob Lamiek Jawa. Daripada kah inan Nasir Usman luwa nanggroe, Lamiek-Lamiek PKI, Lamiek-Lamiek haram jadah, Lamiek-Lamiek laknatullah, Lamiek-Lamiek Yahudi. Hana yö kamoe keu awak kah. Hana yö. Bék kahina peumimpén kamoe. Peue ka lheueh that kah kapeujuang keu bansa Aceh nyoe. Seulama kah inan i luwa nanggroe, watée konflik kah cuak aléh kaplueng luwa nanggroe. Kapeugah droe na rôh peujuangan. Peujuangan ma kah? Ka peujuangan keu PKI.